Selamat datang di channel YouTube Lukman Komedi. Gak usah banyak gocekan, langsung saja ke videonya. Let's go. Buka. Sahur, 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 sahur. Oh, paling dâ' kabhurân kana', paling kol asar. Ayo, tadi itu. Mesti kan kalau udah gini, nggak? Paling ngajhâk terros, belum main. Eh, jhâghâ, jhâghâ, jhâghâ. Ta' mellè'a, bâ'na, wè, wè, sapa'a jhâghâ, wè, jhâghâ. Buka la, ya. Ayo, buka la, la. Ups. Mara, polè sè abuka. Ada, Pak Gian, kamu tuh mellè' lu, mellè'. Jhâ' la mellè' kamu kan, Mun. Mè' sè abuka, mè' sè abuka dhâ', Mun, mè' sè abuka. Ya, iya. Uh-oh. Nah, norosè, nanti pergi betul buka, gitu. Oh. Mellè apa, ya? Ya, sè nyaman mellè apa, Bu, sè ghâbây buka? Sini, Bang, ada dua boleh, Bang, ya? Oh, tidak. Dinna' main bi' lah. Mellè apa, ya? Dinna' ko' mellè serbet, gitu. Ano? Ko' mellè serbet. Pecena, Emma'. Hah? Pecena. Tao ta' bisa lagi dulu lah. Oh, jangan dulu. Iyâ, ko' majâr, na', marè buka langsung ka taraweh lagi, ko' majâr, na'. Nah, iyâ, sè dikit lah, ya. Ini dulu. Iyâ, bolè. Bocor. Ko' majâr empa', ya, iyâ, bâ'na. Bapak, ta' dia lah, dia lah, ko' tello', lah, cek buka, ya. Wah, pempenya, ini jaga-jaga, ya. Iyâ, udah, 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 malu dulu, udah, udah, ngajhâk malu dulu. Mon tèdung malolo, rowa ollè pahala, ya, na'. Iyâ, tapè mon ta' kèra tèdung sè pentèng, dhika kocèng kellar apasa. Iyâ. Iyâ, iyâ. Aoca' ngajhâk lu. Iyâ, sih, enjâ', bânnè ono, ota' sakè', pèssè bânnè cacak, pèssè bisa rajâ, ghi', bân, ta' tao pèssè, bulân. Iyâ. Mellè belewa. Hah? Eh, belewa. Iyâ, belewa. Bi' apa, wè? Iyâ, belewa, cao. Oh, cao. Bâ'na bi' susu, Mas. Susu kan bâdâ kantèng, wah, ya. Wah, susu sapè, wah? Mon bukan susu sapè, wah? Langsung ènga' ka H B, Mas. Iyâ lah, iyâ lah. Ah, jhâlân, jhâlân, jhâlân. Sambi leng-ngalèlèng nyarè malem, nemmo. Ko' amaèna sambi mulai, ya? Iyâ, iyâ, nyarè malem, nemmo sèttong bego. Hah? Nyarè malem, nemmo sèttong bego. Bâi, mah. Mon sakejjhâ' malem, nemmo lagi bâli ngalèlèng. Oh, iyâ. Oh, gak banyak. Oh. Ngalong ngom dia jadi. Hah? Jadi bila main, bila anu, pusare. Wah, ta' tao apa ya, jauh yang main, oh, ya, caca. Ta' tao bu yang puasa ya, dia. Hah? Allahumma laka syukur. Iyâ, buka ya. Ups. Belewa, mellè cao. Macem cao. Apa polè? Oh, iyâ lah. Bisa, wi. Aduh, mai. Ini kok lanjut itu sih? Iya, boleh. Iya, iya, iya. Ayo, ayo. Biar anjing. Ini. Ini, ya. Tao, ta' nyaman ya. Banyak, puji saja, banyak. Iyâ, wa'. Bhâcco cul, bhâcco cul, marèn. Dan, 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 Dan. Apa ya? Ya, mara dulu, ceculan. Apa? Mana dia? Apa ya? Ini ta' ya, carana dia. Jan, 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 jan. Anjing kok. Yâ, bahaya pokoknya, yâ. Bahaya, bahaya, Dem. Tidak anjing, ya. Iyâ, cuma jhâu, na'. Coba yang gede, ya. Lihat aja, pokoknya. Apa? Oh, iyâ. Ada yang bener, jernih. Jhâ', jhâ' bân bahaya pokoknya, yâ. Eh, sap. Ayo. Iyâ. Oh, bahaya. Kok gigi ya, cacang kok, jangan main belewang kok. Ups. Ajhâri ya, lo. Di mana ya? Yo, cabut-cabut. Ya, ya, ya. Apa iyâ? Demertus. Hah? Demertus. Coba ènom. Hah? Ènom. Woi, minumnya ya. Iyâ, coba. Ènom ya? Woi, gua baca tao iyâ, iyâ. Iyâ, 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 talè, talè. Enjâ', jhâ' ta' mabâtal, ya. Ya, ya, ya. Ucak lu. Hah? Ucak lu. Ucak. Ya, ya, ya. Bayem, Maya. Bayem, Maya, cedera, ya. Wah. Duli, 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 duli. Waduh. Wah. Bahaya ya, Maya. Jangan, jangan, kong, kong, kong. Bahaya, uh-oh. Isya'. Lanjut, dah. Mana, Mak, Din? Ya, mellè soyong, mellè belewa bi' cao, bi' cao. Aduh, orèng tèdung. Hah? Mè' ollè pahala? Mè' ollè pahala. Iyâ, mè' ngarang. Uh-oh. Mau nanya junga, wah, kudu lemai mau ibu naban. Iyâ, naban, malem-malem, naban, naban, orèng demak, tèdung. Malem-malem. Ta' apa-apa, mon naban apa? Oh, ya, ollè pahala, lebbi rajâ pahalana. Hah? Punya mungko. Bocah Nua, 2022. Kutuang kuju iyâ. Iyâ, kutuang ngiri ya. Sabbu' kaku winga. Iyâ. Kopok iki, wah. Anjay. Aku poke, Isya'. Aku poking tengel, lo, Ra. Ai. Ai. Iyâ, cangkok gila. Bâ, iyâ, jhâghâ orèng tèdung, wa. Ghi' bârâmpa, sih? Kau beli jihu, Ki. Tapè ta' apa-apa, jhâghâ engko' jiyâ, ta' apa-apa, bân pahala lebbi rajâ. Bayi mah, bayi mah, coba, bayi mah. Iyâ, buru, Ra. Emang ada, ya? La lèma' la. Untuk kau pengen, duwâ', kan? Empa', lèma'. Bahaya, yâ. Bân koco', Bang, arè kemarin. Koco', koco', bagi, apa bagi. Koco', yâ? Bânnya', mon ta' èkoco', ta' monyè. Oh, kopok. Kopak. Ups. Kopak, Din. Jangan, oh. Dâgghi' anu polè adâ'. Hah? Anu, adâ'. Nah, iyâ, boy. Iyâ, gua ta' dar. Nah, ta' monyè, yâ? Anu monyè la. Iyâ. Coba, Bon, anu dhibi'. Iyâ, yâ, kisah, yâ. Iyâ, la. Ta' apa-apa, juga. Ta' apa-apa, Bon, Bon, pahalan, yo, Bon. Berkali-kali, kali seribu, lipat-lipat. Bân berlipat, berlipat-lipat. Kudu ajhâghâ neng tèdung. Iyâ, bender-bender. Oh, iyâ, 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 iyâ. Dhuli, dhuli la, dhuli. Iki gak boleh. Iyâ, iyâ. Tenang, yâ. Iyâ. Bânnya' dia ta' adâ' omor. Masya Allah, ajhâghâ neng tèdung. Bender-bender ollè pahala, yâ. Hah? Ta' onèng ka dhâbuna Ustad, awa. Mon ajhâghâ neng malem, yâ, pahala sa'on. Mon ajhâghâ bân-abân, apa ka sayoya? Dâgghi', pokok ngowe. Tapè dân ana'-ana', ta' apa-apa, jhâ' iku, ah. Gini, yâ, jhâghâ neng ko' pajedul, ko' pengen. Makasih, yâ, dari Sabah, bro. Dâgghi' engko' apasa, ta' bisa ngènom, ngakan, jâ', bro, mana. Hah? Oh. Rèya cè' men orèng petani. Tèdung arami la, ada ki kalau tello'. Nanti aku kasih tèdung, ah. Wah, Pak Bojo oing cejung nih uang gua yo. Hah? Arèya, jhâ' nya'-ennya' coro pajedul, malah ollè pahala. Ta' apa-apa, kopèng-kopèngnga, kan. Lumayan gelo la. Èjemput lèma' kaye, guyung-guyung, koco'-koco'. Koco' ka kopèng, ngapa cani gua aja? Coba, yâ, oh iyâ. Oh, baunya, iyâ. Ups. Sèttong. Tello', duwâ'. Iyâ. Empa', lèma', ennem. Nem-ennem, ai, payanyi. Ah, wes. Yâ. Bânnya' pahala engko' yang selain apa maca. Oh, yâ, kan, jo, yâ, ajhâghâ yang ngejung ni, wah, yâ. Guyung-guyung, koco'-koco'. Pacet coy ma, yâ. Oh, iyâ, yang ngejungnya. Pacar joy. Tuh! Astagfirullahaladzim. Bajong. Yâ, gimana, benarin dul-sedulan dah. Iyâ, iyâ, kemon, yâ. Yo, Jack. Naè' ka attas. Ayah, iyâ. Bânnya', bânnya'. Saya, yâ. Ta' ètemmo nèka iyâ, Wak, yâ. Yâ, roma Saden rowa buru, no, ajâk lekkas. Hah? Ngètek è diyâ. Ten, sarè, ayo. Ih, Bu, kaya iyâ. Bu. Aduh. Yâ, Saden, yâ, aduh. Enjâ', jâ', enjâ', jâ', nyamoyan ko', jâ'. Mangin duwâ', Bun. Bun, enjâ', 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 engko' ècoyo', wah, Bu, wah. Toron. Toron la, Bu, tadâ', Bun. Iyâ, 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 jo, yo, nyangko, iyâ, iyâ. Cangkem, Maya. Iyâ, bro. Maya, jâ'. Bun, yâ. Enjâ', jâ', jâ', kabu, yâ, jâ'. Ini. Mayu, toron la. Eh, engko' ècoyo' pèya, yâ. Toron. Iyâ, iyâ. Engko' ècoyo' kèya pèya. Iyâ. Kamu dulu ko' jhâjhân ko', yâ. Eh, wah, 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 nya, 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 wah, kompo isya, wah. Ups. Lèma'. Wah, wah, ayo, ayo, deh. Terakhir. Lèma'. Lèma'. Yâ. Iyâ. Ta' tao. Yâ. Ayo, Bun. Oh, dhâddhi ma' jok engko' amaèn molaè ghellâ'. Iyâ, ghellâ' kalowar. Korè' ngènjhâm, Ma'. Korè' ngènjhâm, Ma', yâ, ghellâ', yâ. Ma', yâ, engko' ngènjhâm, Ma', yâ, yâ. Yâ. Teramin adul, yâ, jitulan, yâ. Jan. Bun, ngecek, Bun. Engko' ècoyo' bâ'na ghi' soro anu jedu-jedu, la. Tadi ngalowar, yâ, pergi kopèng, yâ. Yâ, iyâ, yâ, Cak. Orèng la ghellâ' amaèn rèya, kan kaduwâ', kan katello'an. Yâ, di kaboya, Bun, Bun, coba-coba, coba bacaan, Bun, yâ. Oh, bacaan, Bun, dicoba. Ah, iyâ, yâ, mau nyeko, yâ. Abot, aku nyala. Oh. Ayo, kamu la, kamu la, kamu la. Ayo, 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 kamu la. Oh, macam, ah. Eh, mayu bubar, molè. Hah? Ara, mi kerucuk. Bâdâ anu, jhâjhân Saden. Saden. Ayo, bubar, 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 balik, bubar. Wah, cakè' ayam kopèng gua, yâ, pokoknya. Ups. Cak, cak. Aduh, cakè'. Cakè'. Ayo, Ron, Bun. Iyâ, ayo maèn engko', iyâ. Eh, tiga bender, alai tiga. Iyâ, apa? Wah, orèng tèdung è lowar, molaè teras, Wak. Yâ, ko' sakè', Bu, yâ? Mami, yâ, Wak. Itu udah duwâ', Wak, kopèng, Wak. Kopèng, Wak, iyâ, yâ. Ini Mas Yoli itu ditulis, Pak, yâ? Ta' tao, iyâ, iyâ, iyâ. Oh, yang soro mellè, minggu kali soro mellè kabuka'an. Ini Mas Yoli itu ditulis. Wah, Bu, Joyo, engko' Joyo nanya-nanya. Anu, yâ, na, apa, maèn cucu-cucu, yâ, Joyo, ajhâghâ orèng tèdung rowa. Ajhâghâ orèng tèdung. Oh, iyâ, kan Joyo nih, ko', yâ, yâ. Yâ. Eh, sepon, saya juga yang dulu, saya ollè kerja, dia malem menang. Ma' mon bân-abân. Ma' mon bân-abân. Kan bân-abân rowa, yâ, na. Ah, jangan. Mon bân-abân rowa ghighiri mon ajhâghâ neng tèdung. Oh, ta' jhâu, jâ. Ah, è Kopit, yâ, Bi, yâ, Bu, yâ. Iyâ, è Kopit. cakè'. Oh, è Kopit mo, yâ, yâ. Oh. Mon èro-soro, ro-sorowanna ghâllu. Cè' kabhuru samaèna. Engko' kanca jhâu, yâ, yâ. Ah, maaf, yâ. Mon èro-soro mellè ka'-buka'an, rowa ro-sorowanna, entar buru amaèn, ro-sorowanna teraghi ghâllu. Atè sè dântè'an molè ghâllu. Ta' nemmo sè èdântè', tarè èdântè', è dâpa'-dâpa', ètompo' orèng tèya. Ah, buka, yâ? Yâ, tangè, yâ. Apa sè kabuka, apa sè kabuka? Mana ana'? Punya boyeng, ko'? Ah, sini ada la, katrok, yâ, deh. Hah?